अरे जितेन भाई, कहाँ जा रिया तम? अरे कई नी रे, आज 15 अगस्त है नी, नाना के स्कूल छोड़वा गो थो यार। अच्छा, पर जितेन भाई, म्हारे असो क्यों लग रियो, तम अभी कई खा रिया था? अरे नी रे, मैं कई नी खा रियो थो, पर थारे असो क्यों लग्यो? जोरदार तालियों के साथ स्वागत करें। सुन दीपक, मैंने तो ले ली म्हारी मिठाई। अब थारे स्कूल में से जो मिठाई मिले नी, वा तू घरे लेके आजे, अपन दोई बैठ के खाएंगा वहाँ। हाँ भैया। तो ठीक है, तू जा अब। वाह यार, आज तो मजा आ जाएगा। एक हमारो जमानो थो, मारसाहब होन झंडा का दन पूरा गांव में घुमाता था, अने कविता बुलवाता था, ओका बाद एक छतनो देता था। और आज का मारसाहब के तो देखो, कितना सारा छतना दिया है। वाह यार। मजा आ गया यार। और अभी तो छोटा वाला से के के आयो मैं कि स्कूल से जो मिठाई मिले नी, वा घर लेके आ जाए, अपन मिल बांट के खाएंगा। ओके कई खान दूं कई मैं, सारी मिठाई मैं खा जाऊंगा, क्योंकि खाना में तो हफ्सी धरियो हूं मैं। मजा आ गया यार। और इतनी जलेबी अगर मैं दुकान पे से लेतो नी, तो 30-40 रुपए से कम की नी आती, और आज 15 अगस्त के दिन फ्री में मिल गई। मजा आ गया जलेबी में आज तो यार। और या तो सबके मालूम है कि मैं जेब से खर्चो करके तो कदी खाऊं नी। और फ्री को मिल जाए तो ओके छोड़ू नी। चलो, अब चलते चलते खाऊंगा यार। अरे जितेन भाई, कहाँ जा रिया तम? अरे कई नी रे, आज 15 अगस्त है नी, नाना के स्कूल छोड़वा गो थो यार। अच्छा, पर जितेन भाई, म्हारे असो क्यों लग रियो, तम अभी कई खा रिया था? अरे नी रे, मैं कई नी खा रियो थो, पर थारे असो क्यों लग्यो? कई तो खा रिया था यार जितेन भाई तम, म्हारे जलेबी जसो लग रियो थो। थार से के दी नी एक बार मैंने, कई नी खा रियो थो मैं। तम तो या बताओ, तम कहाँ से आ रिया था? अरे हम तो रैली में गया था यार, आज 15 अगस्त थो नी, पर जितेन भाई, तम कई तो खा रिया था यार। अरे थार से के दी नी यार, कई भी नी खा रियो थो मैं, क्यों दिमाग खा यार। अच्छा, अरविंद, कई भी के, कई तो खा रिया था ई, और म्हारे असो लगे ई जलेबी खा रिया था, वा भी फ्री की, क्योंकि यो इंसान असो 1 रुपयो खर्च नी करे। मैं सोच रियो थो अरविंद, आज इनको 15 अगस्त अच्छो खासो मनाई दा अपन। तो आज असो कई करोगा तम? मैं असो कांड करूँगा कि इनको अच्छो खासो खर्चो हो ही जाएगो आज। और सुन तू। क्यों रे, तम दो कई घुसुर फुसुर कर रिया? अरे कई नी यार जितेन भाई, हम सब जगह रैली होन में गया, हमें कई भी जलेबी नी मिली यार, जहाँ जाए वहीं खत्म हो जाए। तो हम या बात कर रिया था, कई ना कई दुकान पे चल के जलेबी खा ला यार। जलेबी? चलो यार, जलेबी तो चल के खाएंगा यार। मैंने भी आज 15 अगस्त करके जलेबी नी खाई यार। चल झूठा। क्यों विशाल, अपन असो करा फिर, यादव होटल पे चला, वहाँ चल के खाएंगा गरम गरम जलेबी। क्यों जितेन भाई? हाँ, चलो, चलो, वहीं खाएंगा। हाँ, चलो। यार, या जलेबी तो जेब में रख लूँ यार, इनके या मालूम नी पड़ जाए कि एका कने पेला से जलेबी रखी है। या जलेबी घरे खा लूँगा, पेला ई खिला, वा खा लूँ यार। या इतनी सी और बची यार, एक और खा लूँ। अरे राजू भाई, मैं असो करूँ, झंडा को मैं दुकान पे रखूँ। हाँ, रखे, रखे, जल्दी आ। अभी मजा आएगा ना भिड़ू, पहले से। क्यों जितेन भाई, मावा की जलेबी लोगा कि सादी जलेबी लोगा? यार, म्हारे तो दोई तरह की जलेबी गरम लग री है यार, थोड़ी थोड़ी दोई ले ला, एक समोसो, एक कचौरी म्हारे लगवा लो, अने बाकी तम तमारे हिसाब से कई भी ले लो। देख तो सही अरविंद, कह के दोई तरह की जलेबी लगवा लो, अने समोसो भी, कचौड़ी भी। बहुत कंजूस आदमी है यार, एके तो फ्री को मिलनो चाहिए बस, फिर तो खाना में ताला तोड़ देगो। पर आज अपन भी एके ऐसी टोपी पिराएंगा कि जिंदगी भर याद रखेगो यो। चलो चलो, मैं ऑर्डर देके आऊँ। तू तो गया बेटे। जितेन भाई, तमने जो जो म्हारे बतायो थो नी, वो मैं सब ऑर्डर दे आयो, बस उस्ताद लाते ही होएगा। लो जितेन भाई, ई तमारी दो तरह की जलेबी, या कचौड़ी, ई समोसा। अरे कई यार जितेन भाई, उनको सामान भी तो जान दो, फिर भेले ही खाएंगा सब। लो जितेन भाई, उनको सामान भी आ गो, आप खाओ भले ही। मैं तो पहला जलेबी खाऊंगा। हाँ, यही खा लो जलेबी। कई भी के अजय, आज तो मजो आ गो यार। हाँ, लो तो ये जलेबी तो खत्म करो, जब तक मैं हाथ आथ धो के आऊं। खाओ। अरे हफ्सी, सारी जलेबी धर के बैठ गो। जितेन भाई, मैं हाथ धो के आऊं, तम भी ये जलेबी खा के हाथ धोने आ जाओ जल्दी से। हो। मैं भी आऊं, है नी? यार, म्हारी तो अभी और खाने की इच्छा हो रही थी, और ये तो अभी से जावा लग गया यार। अरे जितेन भाई, हम हाथ धो के आए, तम जलेबी निपटाओ इतने। कुछ तो गड़बड़ है। अब कई करूं यार, ये भी गया। या जलेबी खत्म कर दूं, फिर जाऊं मैं भी। क्या भाई, इधर आ। हाँ भैया। अरे पैसा तो देके जा। पैसा? पैसा भैया, मतलब वही लोग देके नी गया? अरे वो सारे के सारे तेरा बोल के गए कि पैसे वही देगा। अरे बाप रे, कितना पैसा हुआ भैया? तुम्हारे हो गए भैया, समोसा, कचौरी, मिठाई, जलेबी, 1500 रुपये। 1500? लो भैया, म्हा कने भी 1500 रुपये ही था बस। तमारा जानवर होन की तो रे, 15 अगस्त का दन 1500 रुपये की टोपी पिरा दी म्हारे। इनको तो छोड़ूंगा नी आज।